ରାଧେ ରାଧେ, ଜୟ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ, ସର୍ବମଙ୍ଗଳମୟ ହରି। ଭଗବାନ ସମସ୍ତଙ୍କର ମଙ୍ଗଳ କରୁନ୍, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଭଲକି ରଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଏଇ ସକାଳୁ ମୁଇଁ ଇଟା ଚନା ତରକାରୀ ଆଉ ଚକେଲ୍ କରୁଛେଁ। ମୋର୍ ଷ୍ଟାଇଲଟା କେନ୍ତା ଦେଖୁନ୍, ଏକା ସାଙ୍ଗେ ଦୁଇ ଆଡ଼େ କରସି ଏନ୍ତା କରି। ସକାଳୁ ତ ତରତର ଥିସି ନା, ହେଥିଲାଗି ଗୁଟେ କରି ତରକାରୀ କରିକି ରଖିଦେଇକି ଚକେଲ୍ କରମିଟା ସୁବିଧା ନାଇଁ ହୁଏ। ହେଥିଲାଗି ବୋଲିକରି ଏକା ସାଙ୍ଗେ ସବୁ ପ୍ରିପାରେସନ୍ କରିକି ଆଣି ଆଏସି ଆଉ ଦୁଇଟା କରସି। ହେଟା ଅଦା, ଲେସୁନ୍, ପିଆଜ୍ କରି ବାଟିକି ଆଣି ଆସିଥିଲି। ଦରଦରା କରି ଆଣିଛି, ପୁରା ଚିକଣ ନାଇଁ କରି। ଆଉ ହେଟା ହଳଦୀ ଟିକେ ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ଏଟା ପାତଲଘଣ୍ଟା, କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା ଯୁଡ଼େ, ଆଉ ତ ତେଜପତର ସବୁ ଗୁଟେ ବାହାର କରି ରଖିଥିଲି। ଏଟା ଦେଇଦେଇକି ଟିକେ ସେଟା ଟିକେ ଭାଜି ହେଇଗଲା କି ଦେଲି ପାତଲଘଣ୍ଟାଟାକେ। ତାପରେ ଇହାଦେ ମସଲା, ଲୁଣ ସବୁ ଦେଇଦେମା। ଆଉ ମସଲା 2 ଚାମଚ ଦେଇଦେଲି। ଛୋଟେ ଚାମଚ ତ ରଖିଛେଁ, ବେଶୀ ବଡ଼ ଚାମଚ ନାଇଁ ରଖି। କମ୍ ମସଲା ହିଁ ମୁଇଁ ୟୁଜ୍ କରସି, ଦେଖିଛନ୍ ସବୁବେଳେ। ଏଇଟା ଲୁଣ ଯେତ୍କି ଲାଗ୍ବା ଦେଇଦେଲି। ତାପରେ ଏଟା ସିମ୍ କରି ରଖିଛି। ଦେଖୁନ୍, ପୁଡ଼ି ଯାଏସି ନା, ହେଥିଲାଗି ସିମ୍ କରି ରଖିଛି। ଇଆଡ଼େ ଚକେଲ୍ କରିମି ବୋଲିକି ଏଇଟାକେ ବସେଇ ଦେଇଛି। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗରମ ହେଇଗଲାନ। ଗରମ ହେଇଗଲାନ, ଏଇଟା ଚକେଲ୍ କରିଦେମି ଇଆଡ଼େ। ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଯେନ୍ମାନେ ନୂଆ କରି ଆଇଛନ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍, ଫୁଲ୍ ୱାଚ୍ କରୁନ୍, ଫ୍ୟାମିଲି ଫ୍ରେଣ୍ଡ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରୁନ୍। ଆଉ ଫେସବୁକ୍ରେ ଯେନ୍ ଦେଖୁଛନ୍ ବି ଲାଇକ୍ କରି କମେଣ୍ଟ କରୁନ୍, କେନ୍ତା ଜାଣୁଛି କି ନାଇଁ ଜାଣି କରି ଯେ, ଆଉ କେନ୍ତା କଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ବି କହୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଦୁଇ ଆଡ଼େ ଏଇଟାକେ ବସେଇ କରି ସିଆଡ଼େ ମସଲା ବି ସନ୍ତୁଳୁଛେ, ଇଆଡ଼େ ଚକେଲ୍ ବି କରୁଛେ। ନହେଲେ ସକାଳ ବେଳଟା ନାଇଁ ହୁଏ ନା। ସକାଳେ ଖାଇକି ଯିବାର୍ ଲାଗି ସକାଳେ ବାସି କାମ ବି ସବୁ କରବାକେ ପଡ଼୍ସି। ତାପରେ ଏଇଟା ଜଳଖିଆ କରିଦେଲେ ତ ଖାଇକି ଯିବେ। ହପ୍ତାରେ 2 ଦିନ, ବେଶୀ ଦିନ ନାଇଁ କରେ। ଗଜା ମୁଗ ବୁଟ ତ ପ୍ରାୟ ଖାଏସୁଁ ଆମେ, ହେଲେ ଏଇଟା 2 ଦିନ 3 ଦିନ କରସି, ପ୍ରାୟ ଶନିବାର, ରବିବାର। ଆଉ ସୋମବାର ଦିନ ତ ଜଳଖିଆ ନାଇଁ କରେ ହିଁ ମୁଟେ। ଶନିବାର, ରବିବାର 2 ଦିନ ଜଳଖିଆ କରସି ମୁଇଁ। ଅଲଗା ଦିନମାନେ ନାଇଁ କରେ ହିଁ ମୁଟେ। ଗଜା ମୁଗ ବୁଟ କରି ରଖିଥିସି। ତାର୍ ଯେନ୍ତା ସୁବିଧା ଯେନ୍ ଦିନ ଥିସି, ସେନ୍ତା ହିସାବରେ କରିକରି ଖାଏସୁଁ। ଆଉ କେନ୍ ଦିନ ସଲାଡ୍ କରିକି ଖାଇଦେସୁଁ ବି, କେନ୍ ଦିନ ମୁଢ଼ି ମିଶେଇ ଖାଏସୁଁ, ନାନା ପ୍ରକାର କରି ଖାଏସୁଁ, ଯେନ୍ ଦିନ ଯେନ୍ତା ଇଚ୍ଛା ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଗୁଟେ ପ୍ରକାରଟା ଖାଇଲେ ବି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ ନା। ସେ ଆଉ ଏଟା ସପ୍ତାହକୁ ଶନିବାର, ରବିବାର ପ୍ରାୟ ଜଳଖିଆ କରସି ମୁଇଁ, ଯାହା ବି କରସି। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଏନ୍ତା କରି ସବୁକେ କରିଦେଲି। ଆଉ ତରକାରୀ ବି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଫୁଟିଗଲା। ଏଇଟା ଖାଇବାକେ ବାଢ଼ି ଦେଇଥିଲି ନ। ଏଟା ଭୋଗ ଲଗେଇ।